Senja, skarang so besar to, ini mo Natal, kira-kira ada apa yang Senja ingin mo sampaikan pa mama deng papa dang? Waktu demi waktu, kucari jawaban dari semua ini. Namun, semua bagai fatamorgana. Papa deng mama lei bagitu. Ndak ja perhatikan pa Senja. Sibuk kerja trus. Oh, ni anak so mulai pande, kang. So lama da babeking ini. Iya bos, sana lagi belum kelar-kelar itu sebelah. Dia membawaku, menuntunku selama ini untuk semua jawaban yang kuharap. Sampe skarang juga supaya Senja tau itu semua demi Senja. Kita ini kerja for Senja. Waktu bergulir tak terkendali. Hih, ngana so lupa ngana pe pesanan buket? Adoh. Ku bersandar pada detik-detik waktu. Aku terpuruk, aku jatuh. Torang harus maso greja, jangan ja iko ngana pe orang tua pe kalakuan. Iyo, memang kita sadari, torang so lupa diri. So sadar dang, kang? Juga nanti dia berubah salah, nyanda berubah salah, iyo to. Mo jabatan, mo nda ada jabatan, semua tu sama di mata Tuhan. Kita mo maso dulu di ruangan. Dorang so batunggu kwa. Waktu dia hamil pa Senja, Ibu Rini da manangis di pilar sana. Dulu pe susah, torang inga pa Tuhan. Yang penting torang kase kesempatan orang untuk berubah, no? So lama Senja nda maso greja deng iko PPA. Pokoknya jang lupa di greja, no. Seseorang mo berubah, torang juga nda tau kapan. Iya juga sih. Berharap kapan bisa memeluk harapanku. Ku bertahan dan bertahan. Inilah kisahku. Senja.